اوست نیوز، میں صاحبہ بلوچ، رپورٹ جنرل سیکرٹری عبداللہ گلاب، تاریخ 2021، 11 مئی، تعاون کرن فاؤنڈیشن۔ تربت کے علاقے سولبند کا رہائشی چاچا دوشمبے انتہائی غریب بے سہارا پیشے کے لحاظ سے مزدور ہے۔ چاچا دوشمبے کے بڑھاپے کا سہارا اس کا بیٹا قضائے الٰہی سے وفات پا گئے تھے اور بیوی، بیٹی، اس کے تین یتیم بچوں کا بوجھ بھی چاچا دوشمبے کے کمزور کاندھوں پر ہے اور دوشمبے کی بیوی بھی ہر وقت بیمار رہتی ہیں۔ یہ غریب گھرانہ تمام سہولیات سے محروم اور بیماری مصیبتوں کا جیتا جاگتا تصویر ہے۔ 2 سے 3 کلومیٹر دور پانی لانے تھے تو ایک انسان دوست کے دل میں رحم آیا تو اس نے اس خاندان کو ایک بور عطیہ کر دیا تھا، لیکن اس بور کو سولر اور مشین کی ضرورت اب بھی باقی تھی، تو اوست ویلفیئر آرگنائزیشن نے کرن فاؤنڈیشن کی مدد سے اس خاندان کو سولر سسٹم اور مشین کا بندوبست کر کے اس مصیبت زدہ خاندان کو ہمیشہ کے لیے اس مصیبت سے نجات دلانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ بے شک مصیبتوں کا خاتمہ کرنے والا اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، ہم سب صرف وسیلہ ہیں۔ الحمدللہ، چاچا دوشمبے کے پانی کا یہ مسئلہ حل ہو گیا۔ اب ماشاءاللہ وہ اپنے گھر کے پاس ہی کھجور کے 15 سے 20 درخت لگا چکے ہیں۔ یہ کھجور کے درخت اس کے مصیبت زدہ خاندان کے مالی مشکلات بھی کم کر سکتے ہیں۔ ہمارے اور آپ کے عطیات ایسے بے شمار بے سہارا خاندان کو مصیبت سے نجات دلوا سکتے ہیں۔ بلوچستان میں اس طرح کے بے سہارا گھرانے ہر محلے میں بے شمار پائے جاتے ہیں۔ یہ پروجیکٹ جنوری سے شروع ہوا، اپریل میں تکمیل پایا ہے۔ جہد پہ ہر کسا، اوست پہ بے وسا، اوست ویلفیئر آرگنائزیشن بلوچستان۔ اللہ شما ایمان پڑھ لگا بکن، اللہ شما ایمان دے، اللہ شما حیا، ایمان۔ ما یک غریب اتوں۔ من نام دوشمبے، ما سولبند ءَ نشتگوں، یک غریبی مردمی اتوں۔ مہربان خدا صاحب آباد بکنات، منا یاپی داتا، من گنڈو آں، تکلیف نہ انوں، پٹی آپا ما تکلیف نہ، من چکا ورگا ہوں، اللہ خواہی ثوابی بدنت، درجہ بدنت خدا، کہ دو لائقام تر ببات، آئی را ثواب ہم رسی چی درگاہ کہ ما سہارے من دات، پٹی آپ من دات پہ خدا۔ شب بعد بعد آج منت آئی شکریہ، منا۔ کہ آپ داتا گوں منی بند، تکلیف نہ انت کہ آپ ءَ ورگا۔